Callejón de Huaylas Quechuacho cuentocuna, shumaq cuentontsiccuna, cawenintsicpaq alli cäyitsiquicunawan. Canan quecan Atoqwan Ucush. Juc nunapash atsca jaran capunaq chacrancho. Tse jarantash juc ucushqa allapa suwapäquicaq. Tsenash nunaqa patsätsinaq juc toqllata jara suwacoqta tsarinanpaq. Juc paqasnash ucushqa jeqarcunaq tse toqllaman. Tsechona warärinaq. Tsemannash juc atoqqa yuririnaq y tapunaq ucushta queno: —¿Imatataq tsecho ruranqui? ¿Manacu penqacunqui? —nishpa. Ucushnash ninaq: —¿Imatataq penqacushaqqa? Quecho tsararëcaman chacrayoq nunam munan tsurintawan casatsimänanpaq. Tsurinqa allapa shumaqllan shipashmi, pero noqa manam munätsu casaquita. Tsemi yarpëcä pillapis rantï casaquicunanpaq, jiji —nishpa. Tseno niptinnash atoqqa: —Noqalläqa rantiqui casaquiculläshaq —ninaq. Tsenash ucushna ninaq: —Rantï casaquita munarqa, que toqllachomi quecanequi, shipashpa papänin chämonqanyaq, ajá —nishpa. Atoqnash ninaq: —Raslla trocarishqequi ari —nir. Tsenash ucushqa atoqta toqllacho rantin jaqicur eucunaq. Tsemannash chärinaq jarayoq nunaqa y riquecunaq juc atoq toqllacho quecaqta. Tsenash nunaqa quiquinllacho ninaq: —Jara ushaqqa quechi cashqa, cananmi musyecamanqaqa —nishpana wayinman apacunaq wascawan watarcur, tsecho llapan castancunawan maqayänanpaq. Atoqnash ewecänaq cushishqa: —Canantämi casacurillä —nishpa. Wayinman chäratsirnash, nunaqa llapan castancunawan qayanacur upa atoqtaqa maqaquicuyänaq, shucshuwanpis imeca tariyanqanwanpis. Atoqnash rogacur quecänaq: —Aumi, munallämi casaquita —nishpa. Pëqa manash musyanaqtsu imanir maqayanqanta. Tseno allapa maqayaptinnash, manana nanatsiquita awantar, imanopanachi atoqqa safecunaq maquincunapita y qeshpir eucullänaq, peru mana puritapis puedenqanyaqshi maqecuyänaq. Que cuentoqa yachatsimantsic mana convieneqcunaman mana meticunantsicpaqmi.